اسہ کنڈا حکومت بلوچستان نا کرے تعلیم نا پڑا خذمت آک تو ایلو کنڈا کرے تعلیمی پسماندگی دے پہ دے آ زیات مننگ ٹی ءِ۔ ہندن کہ نن چکین تو بلوچستان نا کرے ایلو ضلع غاتون اوار ضلع سوراب ٹی ہم کرے تعلیمی پسماندگی، یعنی تعلیم نا کرے ریشو دے پہ دے آ کم بننگ ٹی، اور دا ٹائم اسکان ڈسٹرکٹ سوراب نا کرے 60 آن 70 نا قریب کرے پرائمری سیکشن اسکول آکو، او کافی بند او، اور آس پاس ئنا ہرا کرے مخلوق ءِ ہرا او تعلیم حاصل کننگ ٹی او، چناک تا او اسکول آتان تو اوتا کرے تعلیمی یعنی کرے ہرا بنیادی حق ءِ او ملنگ ٹی افتا۔ اور نم فوٹیج ٹی بظاہر خننگ ٹی ارے دا کرے پرائمری اسکول اس اف، دا اسہ مڈل اسکول اسے کلی مٹ سناڑی نا پن ٹی کرے دا اسکول تحصیل گدر نا اسہ شار اسے پنی او، اونا مڈل اسکول ءِ۔ اور دا کرے مڈل اسکول ءِ مکمل یعنی نرسری آن پہلی آن ہشت اسکا ہرا چناک داڑے خوانرہ، اوتے کرے خوانفوکا اسہ استاد اسے، اسہ ٹیچر اسے۔ تنیا دا کرے اسہ اسکول اف ہرادے کرے اسہ استاد اسے یعنی اسہ ٹیچر اس چلیفنگ ٹی ءِ۔ کئی ہندنو اسکول اریر ہراتے کرے سنگل ٹیچر کرے، یعنی اسہ ٹیچر اس چلیفنگ ٹی ءِ، پرائمری ہرستا یا مڈل ہرستا۔ مڈل آتے ٹی کم و بیش گڑاسے ٹی کرے ٹیچر آتے کرے اسٹاف زیادہ ءِ، لیکن ہرا مٹ سناڑی نا کرے اسکول بنیادی مڈل اسکول ءِ، داٹی کرے اسہ استاد اسے۔ او ہم ہرا چنا تے کرے خوانفنگ ٹی ءِ، لیکن چنا تا ہرا کرے بنیادی کرے تعلیم نا کرے ہرا انت آک او برابر تمنگ افس۔ اور ایلو کنڈا کرے ننا ڈسٹرکٹ نا اخس کہ کرے پوسٹ اسر ہرا کہ ایس بی کے نا تھرو ٹیسٹ تننگا ہرا مارکس سلیکٹ مسر، بدقسمتی آن اوتے دا ٹائم اسکان اپوائنٹ کتنو۔ ہراڑان کرے بروکا وخت ٹی کرے خدشہ ہندا ارے کرے ڈسٹرکٹ نا 100 آن زیادہ کرے اسکول بند مننگ نا چانس آک اریر۔ انتئے کہ اکثر و بیشتر کرے ہرا ٹیچر آک ملازمت اوتا کرے او ٹائم برابر تمنگ ٹی ءِ، یعنی اوتا ریٹائرمنٹ نا کرے وخت خڑک ءِ اور ریٹائر مرسا اٹو اور ایلو کنڈا کرے مخلوق نا کرے تعلیمی پسماندگی ہرا چناکو اوتا کرے ہمو تعلیمی کرے ہرا خوراک ءِ او برابر تمنگ ٹی اف۔ داسہ ہننگ دا مرو کہ دا تعلیمی پسماندگی ءِ مر کننگ کن حکومت بلوچستان ہرا وڑ ٹی قدم ہرفو اور سوراب تون اوار بلوچستان نا ایلو ضلع غاتے ٹی تعلیم نا پڑا کرے عملی کردار ادا کرو۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔